'Iorana te mau taŋata o te kāiŋa, ko au haka 'ou nei 'ā a roto i te vaha nei e kī nei ko Tahu-tahu. A roto i te vaha nei he mahia atu kōrua mo te kōrua 'ite, mo te kōrua aŋi-aŋi i te mau huru o te vānaŋa tahito, vānaŋa o te tupuna i hāpī mai ai mo te aŋi-aŋi o tātou, pē hē tātou e noho nei, he aha te hā'aura'a o te vānaŋa. Vānaŋa ra'e o te pō nei ko te vānaŋa era e kī era Te Ahu Ruŋa. Te Ahu Ruŋa 'ai 'Ōroŋo. 'I ira te taŋata manu e ha'ahai era 'i te hora era e 'a'ati era te hopu manu mo rava'a te tōro'a mo te matahiti e tahi, o te mata era ka rē era te 'a'ati. Te Ahu Ruŋa. Pē ira 'ana i kī ai e te koro, e te 'ariki era ko Maurata, hora to'o era e te Perū, i oho era mai nei, he raŋi mai era e te 'ariki, ka to'o a ia rāua ko tā'ana poki ko Kai Mako'i. Ka to'o ia, ka to'o ia, tē-tere te nu'u era rapa nui era he pī-piko, mai tu'a te mā'ea e pu-pura atu era ki tū 'ariki era, 'ai e taŋi mai era, 'ai e raŋi mai era, he ka-kata atu mai te tapa. He ohu mai e te 'ariki: 'E pē nā 'ā kōrua ka noho ena, e ko tu'u ki Te Ahu Ruŋa, e riro te kōrua pū'oko e te hau kē pe mu'a ka oho ena. Haka topa nō atu kōrua i te 'a'amu nei, 'ai ka haka poa rō pē hē tātou e noho nei i te tātou motu 'i te ia hora nei ko 'aŋarinā. Te rua vānaŋa, e te mahiŋo ē, mo mahia atu, he 'umu hiva Kāiŋa. Vānaŋa era, vānaŋa tuai, hoki haka 'ou tātou ki te 'a'amu era o Mā'aŋa Rake-rake, a Kāiŋa ē, ka tiŋa'i era pa'i mo hāŋai i a Roke 'Aua ararua ko Makita hai kōkoma tū poki era. He 'umu hiva Kāiŋa, 'ina kōrua ko hoa i te 'umu hiva Kāiŋa, pa he hora hoa era e Makita ararua ko Roke 'Aua i tū kōkoma era pa'i o Mā'aŋa Rake-rake, tunu era e Kāiŋa. Ma'u mai o tātou i te vānaŋa era ki 'aŋarinā, tu'u tātou ki te roa era pē nei ē: i toro atu era te rima o te taŋata, i hā'ū'ū atu era, to'o mai kōrua i te rima o te taŋata era he ŋau. 'O ira e kī era pē nei ē: 'ina ko hoa te 'umu hiva Kāiŋa. Vānaŋa nei, vānaŋa mātāmu'a mo haka tere o tātou pa he hau rapa nui, a roto i te mana'u tupuna. Toru vānaŋa o te mahana nei ko 'aŋarinā, e te mahiŋo ē: pae-pae kē-kē. Te vānaŋa he pae-pae kē-kē e kī era te mātāmu'a mo te ŋā poki vahine. Ŋā 'i poreko era te poki vahine, ta'e pē te me'e ena 'ā pē nei ē he roa era o te poki tane. Mo te mātāmu'a, te poki tane pa'i he 'ōro'a pa'i o te hua'ai, 'e te poki vahine he oho he noho ki tētahi taŋata o tētahi mata, o tētahi hau, o tētahi 'īŋoa, haka tere pa'i te 'īŋoa, te mana'u o rā taŋata kenu era. Ia, 'o ira i kī era pa'i ko kuā pae-pae kē-kē, porque he hāipo-ipo ki tētahi nu'u o tētahi mata, he oho atu pa'i he vive atu 'i ira, 'e ko 'amo pa'i te 'īŋoa o tō'ona matu'a. En cambio, te ŋā poki tane pa'i he 'amo pa'i, continúa he oho pa'i te 'īŋoa o te mata, te 'īŋoa o te hua'ai, 'i roto i te roa o te matahiti ka oho era. Te hā vānaŋa, he pū kō'iro. Vānaŋa nei he haka paka haŋa o te mātāmu'a i te ŋā poki vahine, ka ai atu he pae-pae kē-kē. Pū kō'iro i te me'e era pē nei ē: ka hāipo-ipo era ki tā'ana kenu o tētahi taro, o tētahi hua'ai, o tētahi mata, 'e he moe pa'i te taŋata era i tā'ana vi'e. 'O ira pa'i i kī era he pū era o te kō'iro. 'E hai pū era o te kō'iro he tari mai te poki vahine era i te hauha'a, he tari mai i te me'e mo kai mo tō'ona matu'a. 'E 'o ira i kī era ko kuā pū kō'iro. 'E hoki haka 'ou tātou ki te vānaŋa kī a au i te aura'a era 'ā pē nei ē: te pani o te poki tane o tō'ona huŋavai, pani o te poki vahine o tō'ona matu'a. 'O ira ka raŋi atu e te nu'u pē nei ē: ko kuā pae-pae kē-kē, pero 'i ruŋa 'ā he kī-kī haŋa era pē nei ē: ko kuā pū kō'iro, hare hipa va'e o kuā matu'a te hare o te poki vahine. E 'ite tātou, e mo'a i te mana'u o te tupuna i hāpī mai ai, i haka rē mai ai mo 'ōro'a, mo hauha'a o tātou pe mu'a ka oho ena. Māuru-uru o te haka roŋo mai. Piri haka 'ou rō tātou pe mu'a ka oho ena hai tētahi vaha. 'Iorana tātou.